Pemirsa, jajaran Satpol PP Banjarmasin telah melakukan penjemputan urang dengan gangguan jiwa atau ODGJ yang berada di Jalan Simpang Jagung, Banjarmasin Barat, kemudian membawanya ke Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum di Jalan A. Yani Pal 17, Kabupaten Banjar. Dilakukannya penjemputan terhadap orang dengan gangguan jiwa ini dikarenakan menindaklanjuti dari aduan warga. Jajaran Satpol PP Banjarmasin telah melakukan penjemputan urang dengan gangguan jiwa atau ODGJ nang berada di Jalan Simpang Jagung, Banjarmasin Barat, kemudian membawanya ke Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum di Jalan Ahmad Yani Pal 17, Kabupaten Banjar. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin, Doli Sahbana, ditakuni Prima TV baisukan Senin, 9 Oktober 2023, memadahakan dilakukannya penjemputan terhadap urang dengan gangguan jiwa ini dikarenakan menindaklanjuti dari aduan warga baik ke Dinas Sosial Banjarmasin atau Satpol PP Banjarmasin. Menurut Doli Sahbana, urang dengan gangguan jiwa dengan kasus rendah akan ditempatkan di rumah singgah sambil dilakukan pemeriksaan wan pengobatan oleh dokter khusus. Sedangkan bagi mereka nang mengalami gangguan berat akan diantar ke Rumah Sakit Jiwa Sambang Lihum untuk diberikan perawatan lebih intensif. Kalau ada ODGJ, sebenarnya langkah kita adalah silahkan melaporkan ke Satpol PP atau ke Dinas Sosial. Nanti ada tim reaksi cepat yang akan pengamanan yang bersangkutan, kemudian kita bawa ke rumah singgah, diasesmen dulu, kalau memang itu parah, kita bawa lapor ke Sambang Lihum. Sambang Lihum itu disampaikan, nanti kita antar ke Sambang Lihum, didampingi oleh Pol PP dan Dinsos. Nah, di sana 14 hari, bila sudah yang bersangkutan sudah istilahnya aman, sudah kembali normal, sedikit normal gitu, akan dikembalikan harusnya ke orang tua, ke keluarga. Tapi karena keluarga ini kan pertama ya mungkin keterbatasan tempat, yang kedua berkaitan dengan aib keluarga, sehingga kan mereka tuh kadang-kadang tidak mau. Kemudian yang parah itu mereka disuruh minumin obat. Penenang dulu. Iya, obat. Mereka, orang-orang seperti itu harus tetap diberi obat penenang. Dan harus rutin. Bila kada rutin, ya ngamuk-ngamuk itu. Iya. Nah, kadang-kadang kita ini makanya kalau kita penampungan tuh yang ada di rumah singgah itu sekitar 70 orang, sudah melebihi kapasitas. Doli Sahbana menyatakan jumlah urang dengan gangguan jiwa nang ada di rumah singgah sekitar 70 urang, nang rata-rata statusnya terlantar di jalanan.